Kisimna Lekhabu, bung 5. A thupi: Mithianglote chu. Chang 1. Lalpa chun Mosi kiang in zia gual hin a gen a: Chang 2. La lak ua vun natna nei leh a taksa ah kipat thil pawt nei a hem leh, mithi luang sukkhâk ziak ah kisubuak kha taphot chu Israelte'n la giamun ua kipat nawdok ngal dingin thu pia inla. Chang 3. A lak ua ka chênna a giamun uh ahi buak lona ding un, numei hileh, pawsal hileh, giamun pawlam ah la nawdaw ngal ding uh ahi. Chang 4. Israelte chun zia gual ah buak kai zosia chu giamun pawlam in a koidok ngal ua. Lalpa chun Mosi kiang ah a gen gual tak ah chun Israelte'n le a bawl ngal tau a. Thupi: Gitlo thupha choina leh ditna thu. Chang 5. Lalpa chun Mosi kiang in zia gual hin a gen a: Chang 6. Israelte kiang in zia gual hin gen in: Numei hin pawsal hileh, kua chung ah le thil a bawlkhial ua, Lalpa ah a ginnau hi siat ahi khâk pal chun, zia gual mihing chu thiamlo chang ahi ngal in. Chang 7. A thil bawlkhial pen chu a kipuanlat ding ahi. Chuleh, a thil bawlkhial chu a man mun nga khen ah mun khat piak belap in a dit ding ahi. Chang 8. Hi liam ah um pen chun a luang man ne ding chanau nai a neilo chun, a thil bawlkhial kithoina ding ah belamchal khat a kithoi ban in, Lalpa kiang ah a luang man ditna chu thiampu chang ta'n a. Chang 9. Israelte thawlawm thiangtho tuak khawm zosia lak ah thiampu â ding ah thilpiak zosia chu thiampu a chan ding ahi. Chang 10. Mi zosia thawlawm thiangtho zosia chu ama chan tum hi'ntin, thiampu â ding ah kipe taphot chu a chan hi ngal in a. Thupi: Zi gin umlo chungchâng. Chang 11. Lalpa chun Mosi kiang in zia gual hin a gen a: Chang 12. Israelte kiang in zia gual hin gen in: Kua a hem khat chu a zi chun nusia in, thânghuai tak in a pawsal â ding ah gin umlo tak in va um taleh, chang 13, pawsal dang khat in zia nu chu a la luppi henla, a pawsal in zia chu helo in, a thânhuaina kuama'n a mu lo ziak ah matdaw lo in um taleh, chang 14, a pawsal lungthim in ginlelna gûk um henla, a zi thânhuai ziak in a chung in a thangtawm taleh, ahiloleh, a zi chu a la thânghuai lo maleh, a lungthim ah ginmawna gûk nei in a la thangtawm taleh, chang 15, a zi chu thiampu kiang in hun pui hen, a zi min ah thillat ding barli bu chângbuang epha tena dim khat, mun sawm ah khen a mun khat a hun choi ding ahi. A thillat ding chu sathau a sunkhawm lo ding ahi, begaw leh gimtui le a hel lo ding ahi. A gûk ah gitlo hetdaw theina ding ah ginlelna thillat leh gitlona hetdawna ding ah kibawl ahi ziak in. Chang 16. Chuleh, thiampu'n numei chu pui in, Lalpa ma'n dinsak intin. Chang 17. Thiampu chun tui thiangtho chu leibêl khat in suakdok in, biakbûk tuang lai ah leivui la'n, tui lak ah chun khelût in a. Chang 18. Chuleh, thiampu'n numei chu Lalpa ma ah dinsak intin, a sam thai putsak in, hetzingna ding ah chângbuang thillat, gitlo hetdawna ding ah thillat chu numei khut ah choisak in a. Chuleh, thiampu'n a khut ah sapsiatna tunsak thei tuikha chu chawi in a. Chang 19. Thiampu chun numei chu zia gual hin kipau tiamsak in a: Pawsal dang kuama tawh la lupkhawm lo ah, la pawsal kilepsan lo ah, ama tilo midang kuama tawh la thânghuai lo ahi chun, zia sapsiatna tuikha ah kipat hin awngthawl ta'n. Chang 20. Ahi'nla, la pawsal tilo pawsal dang chung ah, lungthim nei ah la kisubuak ah, la pawsal tilo midang tawh la lupkhawm ahi chun, chang 21, Lalpa'n nangma chu la mite lak ah kipautiamna leh hânsia dong in hun siam henla, Lalpa'n la sual a kiaksak phat leh la naubu tui in luandawsak henla. Chang 22. Zia hânsia law tuikha hi la gil sung ah a lût phat leh, la sual tuitha henla, la naubu ketha ta hen, ti'n thiampu'n numei chu a kihâksialsak ding ahi. Ziaphat chuleh, numei chun, Amen, amen, a ti ding ahi, a tia. Chang 23. Chuleh, zia hânsia lawna thute chu thiampu'n zikdok intin, tuikha lak ah chun dia in a sawptha ding ahi. Chang 24. Hânsia law khum tuikha chu numei dawnsak intin, zia hânsia law khum tuikha chu numei gilpi sung a lût tak leh na ma ma in a. Chang 25. Zia zaw chun, ginlelna thillat chu numei khut ah kipat chun thiampu'n la'ntin, zia chu Lalpa ma ah chun zap intin, maichâm ah lân intin. Chang 26. Chuleh, thiampu'n chângbuang thillat chu a khut dim khat la'ntin, zia chu hetzingna thillat chu ahi, maichâm chung ah hâlvam intin, zia zaw chuleh numei chu zia tui chu a dawnsak ding ahi. Chang 27. Thiampu'n numei chu tui a dawnsak phat leh a la thânghuai ah, a pawsal chung ah thil a la hikhial ta ahi ngei ngei chun, zia hânsia law khum tuikha chu a gilpi sung a lût suk phat leh, a gilpi na vul vul intin, a sual hung muat in, a naubu hung luangtha ta'ntin, tichun, mipite lak ah hânsia law khum in hung um ta ding ahi. Chang 28. Himaleh, numei chu buak kailo ahi ah, a thiangtho ahi chun, a chung ah bangma tung pua'ntin, suan leh pâk le nei thei in a. Chang 29. Zia gual dan hi zite, a pawsal âng sung ah um zing hi ngal ah, lungdang pu, kisuthânghuaite chung ah mat ding dan chu ahi. Chang 30. Chuleh, mi khat in a zi chung ah ginmawna a nei ah, ginlelna ziak ah thangtawmna a nei ah, Pathian âng ah a zi chu a dinsak phat leh, thiampu chun zia dan hi mang in a bawlpiak sek ding ahi. Chang 31. Ziaphat chuleh, a pawsal chu thiamlo chang pua'ntin, a zi chun vang a maw kipuak ta'n a. Kisimna Lekhabu, bung 6, a thupi: Nazirit hi thei dan. Chang 1. Lalpa chun Mosi kiang in zia gual hin a gen a: Chang 2. Israelte kiang in zia gual hin gen in: Pawsal hin numei hileh kitiamna chuam a nei ah, Lalpa â ding ah kipiakna Nazirit thutiam a nei phat leh, Chang 3. Zu leh khamthei thil himhim lak ah kipat in a kikoi kiang ding uh ahi. Zu thuk leh grep tui a dawn lo ding, a gam in leh a hona tiang a nêk lo ding ahi. Chang 4. Nazirit hi ding ah a kipiak daw sungsia chu grep a kisiam nêk leh dawn leh, a mu leh a hong le a nêk lo ding uh ahi. Chang 5. Nazirit hi ding ah a kitiam sungsia chu a lu chung ah samchem himhim kimang pua'ntin, Lalpa â ding ah a kitiamna hun a butin masia, amau chu a zek thiangtho hi'ntiu in, a sam le a hoisau ding uh ahi. Chang 6. Lalpa â ding ah a kikoi thiangtho sungsiau chu mithi luang nai ah a um lo ding uh ahi. Chang 7. A pa a hem, a nu a hem leh a suapite himhim a thi inle a kisubuak lo ding uh ahi. Pathian â ding ah a kisukthiannau chu a luchung un a um ta ngal a. Chang 8, Nazirit kitiamna hun sungsia chu Lalpa â ding ah thiangtho hi ding ahiu. Chang 9, chun, a kiang nai ah mi khat thi thut ziang henla, a kikoichuamna luchang chu hi buak taleh, a kisukthian a ni sagi tin ni chun a sam uh a mêtkawl ding uh ahi. Chang 10, ni giat a tin ni leh kikhopna biakbûk kotbul ah thiampu kiang ah vakhu tuak khat a hem, vapâl no pani a hem a hun choi ding uh hi'ntin, chang 11, thiampu chun khat zawk chu gitlo thoina dingin mang intin, a khat zaw chu hâlmang thillat dingin mang in a, amau chu mithi luang in a hi buak ziak ah kithoina bawlpiak ding ahi ngal a, zia ni ma ma chun a luchang a sukthian piak ding uh ahi. Chang 12, chuleh, a gitlo thoina ding un belamno chal tuai dawng kum 1 ah upa pakhat hun lan in, Nazirit hinkhua mang dingin a kikoi thiangtho ding uh ahi. Luchang kikoi thiangtho kha hi buak a la hi tâk ziak in, a la kikoi thiannau hun kha simkhawm hi ta pua'n a. Chang 13, chuleh, zia hi Nazirit dan ah Lalpa â ding ah kikoi thiang ding ah kitiamte mat ding ah dan chu ahi. Amau chu kikhopna biakbûk kotkhâk ah chun hun pui intiu in, chang 14, Lalpa kiang ah kithoina hâlmang thillat dingin belamno a chal khat, demna bei, kum 1 ah upa leh gitlo thoina dingin belamnu, demna bei leh kum 1 ah upa pakhat leh kichamna thillat dingin belamchal, demna bei pakhat tawh. Chang 15, hâlmang thillat ding leh kichamna thillat ding ah thawi pang lo, changbuang nêl pha tak ah kisiam, sathau kinu, vaithum pei lodim khat tawh a hun piak ding uh ahi. Chang 16, thiampu'n ziate chu Lalpa ma ah pawlut intin, a gitlonau thupha choina ding leh hâlmang thillat dingin a va lan ding ahi. Chang 17, kichamna thillat dingin belamchal tawh, thawi pang lo vaithum lodim khat chu tawh lan intin, thiampu ma ma chun thaiga thillat tawh, dawn ding thillatte chule lankhawm ngal ta'n a. Chang 18, ziaphat chuleh, Nazirit mi chun biakbûk kotbul in a kisukthianna luchang chu mêtkol intin, kichamna thillat nuai ah meikuang ah chun a sam chu a hâltum khawm ding ahi. Chang 19, a thillatna sa chu a huan min phat leh, thiampu'n lan tin, losung ah thawi pang lo vaithum tang khat tawh, thawi pang lo vaithum pei khat chu la khawm in, a luchang lan thiangtho ta, sam kimêtkolpa, Nazirit mipa chu choisak in, a khutpêk in a koi ding ahi. Chang 20, ziaphat chuleh, thiampu'n zia chu Lalpa ma ah pei thillat dingin domsâng in a, pei a um a awmsa tawh, a sa liang kilansa chu thiampu chantum ding ah sa zek hi'n a, zia zaw chuleh Nazirit mi chun uain dawn thei ta'n a. Chang 21, zia hi Nazirit hi ding ah kitiamte zui ding ah dan um chu ahi. Lalpa kiang ah kithoina thil a lat ding uh chu, a bawl thei tawp uh a bawl zaw nung unle, Nazirit dan dungzui ah a kitiamnau dungzui in a piak ngei ngei ding uh ahi. A kitiamnau dungzui in a bawl ding uh ahi'n, a kisukthiannau dan chu a zui ding uh ahi. Thupi: Thiampu malzawl dotna. Chang 22. Mosi kiang in Lalpa'n zia gual hin a gen a: Chang 23. Aron tawh a chapate kiang in, Israelte malzawlna zia gual hin dot piak in, a kiang un zia gual hin gen in: Chang 24. Lalpa'n hun malzawl in, hun veng hen la. Chang 25. Lalpa'n a mêlvâk hun latsak zing in, la chung ah za ngai hen. Chang 26. Lalpa'n la lam hun nga zing hen la, thamuanna hun pe zing ta hen. Chang 27. Tichun, ka min Israelte chung ah ngan tin uh; chuleh, amau hun malzawl ding ka hi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.